Katudjo harumwa omraya wa Simabu, ono garaji mdrikao. Hahudja wandru wadjo waone ajali ikao idjiri ha amri za Mwenyezi Mungu. Ikao yo afudhali ya haina mndru Islam. Eka ndrongoo hama nda zinu zidjiri harumwa entsi, ya wandru tsanganyiha nkonyo ndzima, wandru wamboze dua, wandru tsanganyiha nkonyo ndzima, wafanya zinamna zokaya ye mwanantsi yelewe ukaya nge harumwa hifadhwi. Ye mwanantsi yelewe ukaya nge harumwa namna ya ukaya hundre mba mahala yelewe ukaya nguviriliwa. Izo pia, izo eza jitihadi. Ikao si hombe ya Mwenyezi Mungu, iki madhwamana ikao watrendeya, wakenisha. Shabaha usiku wa leo ikao ngasi ya hoa, leta sema dalili, na mana ikao mzidunga, we makomiseri waswili, hifadhwi kamili, madhwamana wahe sirikali, reza juu, reza mbwani, waono kaya leta silelu ketasi la mtsanganyo pvadzima, la ukaya wandru wa ke harumwa namna ya rujule na zihabari, hena mnikao, rikantsi kimila, rikantsi kidini, rikantsi kimujtamaa, ili hena mndru yelewe umuhimu ya dhwamana. Ide neso kaya sina dhwamana, sina mzazi mlezi, sina mheshimiwa wa daula, nda wikao hena zadjiri harumwa ya entsi yahatru, sha nge hashiri harumwa udunga ngayo na ngayo zadjiri. Zadjiri ndo so kaya amri za Mwenyezi Mungu, wende na udjumwa ha. Jumba ikao, hana mneka kwa mliunao, jumba harumwa igaraji mdrikao hunu Mbuyuni. Ikao li jumba linu, kandza nangalie, si jumba la katiti, jumba kuu halisi halisi. Ikao hanu kama zidunga hao, buka wenshi famille ndraru harumwa le jumba linu. Holiho commissaire Nassif, wona so kaya, alhamdulillah, ligugunyi hashaka jatiha, ukaya ona kodunda wa ensha wenda holinu, wene uhifadhiwa na kabula, ha hifadhi wa njia ilio watowe, no wahifadhihe. Ha nkonyo ndzima, mahafidhat, washesiwa sha Ngazidja, haula mujtamaa wa kiyo hatru, wa ki Ngazidja, wa shikomori, he dini, waona afudhali ukaya wadjuwa dju habari, wadjuwa ke wadzima, wadjuwa warizi ndrazi, ndaona owenyi daho linu, ndaona owenyi omraya unu, ndaona na madhwamana wa daula, ndaona ehifadhi, ili ndrongoo hama nda zinu zike msomo harumwa maraya, zike muhadhara harumwa maraya, ila ndru welewe ukaya wanu eza tsanganya ntsi yahatru namna hinu, reze ndjema reze mbi si uka pvadzima. Maika wari mwanesani, harumwa ngoda hunu garaji mdrikao, vodjiri ajali, ika ulawana na amri ya Mwenyezi Mungu, na duka ya le jumba linu, ikao monoka li jumba la kakuu, harumwa li jumba kuu, Mwenyezi Mungu hene rudisisa pvontsi ukaya yede mwinyi utsavusa arudhi ya hahe, mkinshihana unu mdihu wa arudhi, kaya makateme ndje arudhi ya udiha sikariji, mkinshihana, de namna ikao nyumba ifanyishiha, umuhimu inu amri ya Mwenyezi Mungu ikao hafanya. Inga yapvo, ika muhimu, ika ilmu, ika mubashimu, ika namna ya desheleya, usoni mahafidhat woshe so sha Ngazidja, le gouverneur Fatah Muhidin, yadje yaone ezadjiri, yadjuwe habari owenyi imahala pvanu. Inga yapvo, ngasi pvadzima harumwa emba matrangazo yeshisiwa sha Ngazidja, harumwa gouverneur wa Ngazidja, ikao ridungana pvadzima. Mana nika mdunga wenu likoli. Ikao ngu karibu ne jumba linu, apvo mkinshihana washindi wahisi wa mdihu wa arudhi inu, mdihu wa le jumba linu la kahuwa. Karibu he, lazima yarifu au moins ya he, ze parties supérieures qui est écartée. Sinon, c'est un risque pour le monde. Même si les structures, ça, quantité menacée, parce que c'est un mouvement ya famille, na hii, c'est un peu compliqué. Et elle a dit, le plus tôt serait le mieux, hein. Apvo mesenga tu ujibu, harumwa wakati wa handisa, ngaridjo wakati toka udémarre. mwana kaya, na duro dzima na Elamin Fils. Elamin Said Hassan ikao weka djiro biashara, ikao hazi yahe de ufanya majumba mada yanu, la umudu ya bundo. Zinu pia mahafidhat woshe so sha Ngazidja haka udjikurubisha mwa mahala hunu, ili yadje yaone eza djiri. Eka na dunge eza djiri, wanu waka mzonao, mwana kaya le jumba, li joma kiasi ya utosha. Voilà, tous les risques que ça comporte, de démolition, et cetera. Ça, on dit que les Ivoiriens vont nous dire, on doit attendre que la démolition soit faite de manière sécurisée, aussi bien pour l'intervenant que pour les riverains. Là, sur la ligne, là, il y a un petit chat qui nous parle. La réquisition. Les intervenants. Waangalizi watukufu, ikao ngamrengao mubashara tani inu teho juu, de manisani ya ukaya leo yaho watasi, mahafidhat woshe so sha Ngazidja, hau nu ukaya yadjadjuwe habari owenyi ikao wadjuwa ne ajali yalawa na Mwenyezi Mungu. Na do mmo wa jumba, ikao mliono, ikao ha bahati ndjema. Mwenye hazi tsena hanipara personnellement. Donc, kwa pangara mudjuzi yo kwa cellule de crise. Ikao, o wakati rilo nu, risari hundre le jawabu, risari identifier, kari identifier que l'entreprise compétente ya shindifanya hazi iyo, yabo CGC. Sha ha cadre juridique, wo wadjabanu watsha fikira shamba kwana udjo djanga dja harumwa hazi. Donc, wabonge wakati ndo wo tsi shemeza tsi paraze entreprise locale, wadjibu. Alhamdulillah, na nanya tsi identifié EGT, SMPC, CBE. Bon, na mimi, personnellement, il dirige une résolution, comme je l'ai dit, toujours devant monsieur le maire, comoro-comorienne, parce que hunu karitsina équipé, karitsina outillé pour intervenir harumwa démolition, harumwa magazine. Kamdjokana ni mtwala udjoko fanywa kilimengu, harumwa démolition. Ya bwangu démoli, ba hindru liyo dans les conditions. Sha le jumba ilo namna lafanyiwa, kalidja respecter mba expertise ya kilimengu, tsoka yontsi. Donc le danger est imminent. Donc, ridjihundru harumwa devoir yo beaucoup plus civique. Ukaya hata djoka ulo, bon, ngasi harumwa situation yo yanu assistance à une personne en danger. Donc, yo karitsuwaza na utwali. Sha ngari réagir hama mdru yakaza ukala mdru yaruka, watsina ufikiri. Donc, sha ndo ko pvanu rawasili mana ngasi en contact permanent avec le ministre de l'Intérieur. Ikao hadjifanya déplacement djana, hadja haridjuwa habari. Donc, ngari avancer, ngarandzao ze actes juridiques, ili zidjo recouvrir hama opération, parce que tout peut arriver. Il peut y avoir des dégâts matériels, il peut y avoir des dégâts humains, il faut pas exclure. Ri accompagner wa tsena ne la mairie, ne pompiers, sécurité civile. Ukari wa demander uka, hama ndrongoo ndazinu wakati djoka fanyiha, wari encadrer, wake pvanu, wake tayari à réagir, zi ambulance zike pvanu, wakaye cadre ikao, ye intervention djoka hifanya, djoka ya rirenge ze disposition, abonge, mdrongo ma udrongo mani, eke tsoka pvadja ndrongoo zi ridépasser, sha rifanye eza hatru, yo nde pvanu kando rilio, apvasa harumwa ye, ye opération ya éviter, ya gérer. Kana mdru ake mwenye mahala linge, katsi wafikiri izo zontsi. Izo ndo ndrongoo mba kina wananya wase, wajitayarishe wadjitolee wasaidie mwananyawo. Seulement ri tsasi ma entrepreneur kwezi. Kaya heni, ni nkodo wandru wawana, il faut faire un bilan. Après, oui. Sisi wandru mabaya hazi zinu, wakati rafanya exercice ya 12 mois, si uka ntsirifanya bilan. Ukaya zendrongoo zinu zidjiri. Ngarudjo djo mwa pvanu sha nge lazimu mbe si déclencher mkontsi, ili dja zinu zitsidjiri tsena. Uka hazi hama nda inu ikafanyiwa, wandru ngwao matenu walipve permis de construire. Ikao ngarelewa uka permis yo, tsimwambia monsieur le maire, uka permis yo, yo tsi impôt, uka ngondro walipve impôt udje wahe sha ngolipva expertise. C'est-à-dire ngari séparer ze compétences. Zahe yatunga no watunga wadjo ka uvalide. Ngapvo watunga, eka mndru hatungu jumba, apvo mndru ngapvo côté, ngapvo science architecturale, ngapvo science ya ingénierie. Ya ingénierie, yo nde dimension yahe reprise de charge. Nde dimension ya ufanya structures zidjo reprendre charge, parce que zo, les charges zilo verticaux. Donc, za lazimu zi reprendre na charge, zo ka, na force zo ka pousser. Donc, yo mitwalaa ikao, wandru i séparer, yapvo ngapvo wadjo ka, ula mairie, pvao ka ngwa signer, watowe, kana mdemwa wahe, yo tsi impôt, sha pvo ngapvo expertise tsena lazimu apporter wa harumwa, des analyses lazimu zifanywa harumwa dossier, est-ce que nge respecter ze normes za lazimu, nge wandru wa. Tsimwambia monsieur le maire, pvanu kaya, il se pourrait ka ze compétences zo kamtsinazo, sha ngudjo sous-traiter, e mndru wo tsena nge lazimu mwangu mwa ze qualité lazimu yakenizo, eki kawaida za waha, yapvo mndru ko nge lazimu ke assermenté, yadjuwe kaya, izo dhwamana djo ka urenga izo, izo dhwamana ka nguzirengo, dena e client, sha Mnyezi Mngu ndo shahidi, eka ngulo amini, ili sontsi pia ridungane, ridotra wa ajali hama dazinu, isike ka mndru nde ngulipvo permis, mndru ngulipvo mapesa, ya nde zahe, sha mndru yalipve expertise, itundao expertise kao, est-ce que nge dungao yafanywa, est-ce que nge dungao ze normes, ili ridungane, sontsi pia ritowa ajali, rivuke dja zinu zidjiri tsena. Monsieur le maire. Awa mika mdungu. Kukuya na kushila marahaba ula wa habari ya mjini, ya directrice ni makarantene kwa kani sio tukunya hun. Apeli ko libalwa, kachungua, yo ngazo une semaine tsena, apvo wana wezi kusoma 300 élèves. Yo hamu ni wadji ngapvo majirani, kao ya djeni, na ije wa hingia. Na wonesa uka wananyasi elamine, randzi ya djeni ya djira dja hingia pvanu. Hata djana nde fikira kwa wandru wangaliye solution comoro-comorienne. Ridjuwa les entreprises pia ya sépara zidja. Apvo apvasa ngona ndrazi, eze engins zidja, neze zana. Ela minado nizo, Musa Dada haka pvanu, waonese ze expertise zao pia. Mahamudu yakenda renge ma ingénieurs wadji, apvo kamizi ndo wengi. Leo ngwadjo visa eze za ki technique za hafu, ese maudhui wa sécurité. Maranya na zira, ngwadjo kuria na kuria mahaba na muonesa uka, eze ndrongoo zinu zo kweli sisi rihadisi djana, hata directeur wa sécurité haka pvo ka, ela zimu wa hi, eze permis zinu, ngwazi zidje ngosi. E namna wandru wafanyao, asha wandru wakimise ikao, wandru wadjo dore djeyi expertise za kweli, wala wafanye ze ndrongoo zao, ikao isa wa donner aval, ngezo kwenda mweze mairie, neza dunga wandru we valider sha, eze mairie, wandru watsi do valider, wandru watsi do donner permis zo construire, kaka djapvira ma expertise, Hauka kamdo dwandza he miradi iyo, ngapvo nyumba tazikaza cinq à six étages, non, opvontsi zitsoka zo djumwambwe. Apvo mbano pvo ntiti, hadu djabula, eza ngizo pia ngizo, mirani pia ngizo. Hapvo demanda. Sina. Ministère de l'Intérieur lazima kulipa. Ok, national. Ambaso ni wanjimba biharumari rina na kosi sina musenda ulala safanya ulafanya. Ndrongoo zindji, hunu apvaha ngatsongo kufanyiwa, ndio kapvatsi expertise, kapvatsi validation yaho. Ndo kwanza wandji harumwa ndrongoo zindji. Yena ndo kwanza fanya kwanza. Nishukuru yone ya solidarité spontanée, ngona ya fundi wa. Alhamdulillah. Ni mwana we. Ni mwana wa ibahe, ye hafidhina kuu, waka. Wana madjana mararu wa shay'un yalo nao. Yenge mpara wa hengela zoze nongo sécuriser wa ngia tsi wana. Wazile wadjiri mouvement de panique, après, kazo mana, ndio, sinongo nyamu. Sova ni hanzo somesa haku kasusi mara. Awor sanga si awor ibu wa cellule au préparer distanciel en attendant. Akashukuria mradi ngarudu mdu za nini évolution. Waangalizi watukufu wa matangazo ya shisiwa sha Ngazidja, baanda rawanisani ukaya leo yaho wangadjihundrao harumwa omraya wa Hondra mbao garaji mrikao. Hasibabu ya ukaya Mungu hafanya yezo ikao kama ada yufanya wasino kaya halaha. Djumba ikao ngilo na ha madaraja ya nyumba mbili za hadju, lende na huya pvontsi, mahala ikao wataalamu wa madjumba ngapvo waonesa ukaya mkesha hana ke nyumba yinu hantswa mahala pvayi, yaani, iwahanayi, ngapvo waonesa ukaya zemvu zaka ulazimu zingare nyumba heminara kedjaka ndjema, ngapvo waonesa ukaya amri za Mwenyezi Mungu, o muhimu, haila mujtama wa mtsanganyiho pvadzima, hamwa namna ukandwa saidilane, leo wandru wahisi ukaya ye Komori ngiyo na mikontsi ikao yohenda na undjilana, ili wadjuwe ezadjiri, ili wasaidilane, ili wadjulane habari, ili wahundre ndzia ya ukaya, wandru washinde wahundre namna ya wandru shinda wahundre islahi, hamwe sika udjiri zontsi pia. Hengapvo, domba Mwenyezi Mungu yadjaliye ukaya adjali hama nda zinu zidjiri tsena, hauka yangu ngudjo hifadhi madhwamana ikao ngwona jukumu ya hupvirilia omfanyo majumba yanu, washinde wahundre ila ndzia ya ukaya wandru wadjuwe wahundre ze permis za lazimu, basi no ukaya wandru wafanya ze permis za kimsaji kado zile makati ya ntonge za omro wa hanyumba, ya toli hakaza dari pvo dju, ili wandru pia washinde wahundre ila tafsir ya hukaya haina ardhi yetsu wahwa, na haina sima yetsu washiwa nyumba, hau haina nyumba yetsu kaziwa harumwa ardhi. Enga yapvo baanda hadua na mbwa shartan harumwa litasila leo yahowa, na kuda hunu garaji mrikao, ili hudja rione djumba ikao lidjimilia, lidjisisi pvontsi, hama namna ikao ngamridungao muhafidhat wa shisiwa sha Ngazidja, Bi gouverneur Farouata Mhoudine, hadja waye yake shahidi, yaone izo ikao zidjiri ya lidjumba linu, hama ile zo mendji ikao mnyadungunu, wataalamu wa mabundo, wataalamu wa kudunga namna ya utowa ze permis ikao ngazo wasongazi wa hwao, wataalamu wa daula, wataalamu wa kinafsia, mmono ukaya jumba linu tsi jumba ikao ha jumba kaya lika jumba la katiti, mmono uka, linu jumba kuu, liya pvontsi, ha amri ya Mwenyezi Mungu bahati ndjema, hifadhi yako ya commissaire Nassif, washinde wadje haraka, waharakifu, wahifadhi maraya ikao jumba linu watowa, kapvatsi zadjiri nayi, kapvatsi ya hafa, kapvatsi ya koza. Naromba Mwenyezi Mungu eka zapvira zipvire, zipvire tsena insha Allahu. Djuna nakatwasa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.